ᱨᱟᱥᱮᱭᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱵᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱢ ᱪᱚ᱾ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱥᱟᱭᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱪᱮᱱ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱮᱦᱚᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ, 7ᱴᱟ ᱥᱟᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱚᱸᱫᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫ ᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱨᱚᱸᱜᱚ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱴᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱴᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱞ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱠᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱮᱰᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱸᱰᱷᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱩᱛᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱢᱟᱨᱠᱮᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱚᱜ᱾ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱸᱰᱷᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱨ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ ᱟᱹᱞᱩ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱟᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱡ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱫᱷᱟᱨᱟᱧ ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱧᱚᱜᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱨᱚᱸᱜᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱥ ᱫᱚ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱸᱜᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱨᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱦᱟᱹᱨᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱹᱨᱠᱤᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ, ᱟᱯᱮ ᱥᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ? ᱟᱨ ᱩᱲᱤᱭᱟ ᱛᱮᱢᱟ ᱞᱚᱱᱴᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱟᱨᱜᱤᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱤ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱨᱜᱤᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱮᱫᱼᱟ ᱠᱚ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱠᱟ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ, ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱵᱤᱫᱟᱹᱞ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱮᱢᱛᱤ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ, ᱡᱮ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱞᱮ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱰᱤᱵᱨᱤ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱨᱮᱱᱴ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱵᱚ ᱰᱷᱤᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱱ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱚᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱷᱤᱞᱟᱹᱣ ᱟᱵᱚ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ ᱥᱟᱭᱛᱤ ᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱛᱚᱵᱮ, ᱯᱤᱴᱷᱟᱹ ᱛᱤᱧ ᱨᱚᱸᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱭᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱵᱚ ᱨᱚᱯᱚᱲᱟ᱾ ᱮᱱᱟᱞᱤᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱨᱮᱥ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱩᱢ ᱟᱛᱮᱱ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱥᱩᱭᱮᱴᱟᱨᱤᱧ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ᱾ ᱜᱟᱹᱰᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱸᱜᱚᱪ ᱵᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚ, ᱦᱟᱯᱮ ᱛᱚ᱾ ᱦᱟᱭ ᱢᱮ ᱪᱮ, ᱦᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱭ ᱢᱮ, ᱦᱟᱭ᱾ ᱦᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱥᱮ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ᱾ 3-4 ᱫᱤᱱ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱟᱛᱮᱱ ᱵᱟᱭ ᱢᱚᱥᱚᱫᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱮᱱᱟᱭ? ᱮᱭ, ᱵᱟᱯᱟ᱾ ᱮᱭ, ᱦᱤᱨᱳ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱧᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱯᱮ ᱛᱟᱥᱮ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱦᱚᱨᱦᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱰᱟᱹᱨ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ, ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱯᱩᱱᱭᱟᱹ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱡᱤᱵ ᱥᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱠᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱚᱰᱚᱠ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚᱨᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱯᱮ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱰᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ ᱵᱨᱚᱦᱢᱚ ᱠᱚᱢᱚᱲᱚ, ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱪᱚᱝ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱲᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ, ᱟᱫᱷᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱟᱲᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱟ ᱠᱚᱸᱰᱷᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱞᱮ ᱩᱛᱩ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱤᱫ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱱᱮ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱺᱰᱩ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ, ᱪᱮᱫ? ᱵᱳᱭ ᱱᱟᱢ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟ? ᱵᱳᱭ ᱱᱟᱢ᱾ ᱪᱷᱟᱛ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱨᱟ ᱜᱚᱜ ᱟᱛᱮᱫ᱾ 11 ᱠᱤᱞᱳ ᱵᱚᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱩᱦᱩᱢ ᱛᱟᱥᱮ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱛᱟᱥᱮ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱚᱦᱲᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱛᱟᱥᱮ ᱧᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱥᱮᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱢᱩᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱫᱤ ᱵᱟ, ᱫᱤ ᱚᱪᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱚᱴ ᱨᱮᱢ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤ! ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱞᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱟᱨ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱟᱛᱮᱱ ᱜᱮ ᱛᱟᱥᱮᱭᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱦᱟᱣᱮᱫ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ᱾ ᱫᱮ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱫᱮ, ᱚᱪᱚᱜ ᱢᱮ, ᱚᱰᱚᱠ᱾ ᱫᱤᱵᱟ, ᱫᱤᱵᱟ, ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱢᱮ, ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱮᱢ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴ᱾ ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥ᱾ ᱳᱭ, ᱛᱟᱥᱮᱭᱮᱜ ᱟᱢ, ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱᱮᱢ, ᱢᱟᱰ ᱢᱮᱭᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱵᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱟᱥᱮ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱷᱨᱮᱥ ᱟᱹᱨᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢ ᱮᱢᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱬ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱫᱮᱞᱟ᱾ ᱨᱟᱥᱮᱭᱟᱢ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱛᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱟ, ᱫᱮᱞᱟ ᱵᱟ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ ᱵᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱡ ᱮᱱᱮᱡ ᱧᱚᱜᱽ ᱢᱮ ᱥᱮ ᱵᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱭᱮᱜᱼᱟᱭ? ᱦᱮᱸ᱾ ᱜᱚᱴᱟᱢ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤᱭᱮᱫ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱟᱝ᱾ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟᱰᱢᱤᱭᱟᱹᱧ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱞᱟᱝ ᱮᱱᱮᱡ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱷᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱞ ᱢᱤᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟᱭ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟᱦᱟᱜ᱾ ᱪᱷᱟᱛᱚ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱦᱚᱸ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱠᱚ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱚᱨᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱚᱨᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱚ ᱵᱷᱟᱭ, ᱟᱞᱚ ᱵᱷᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱪᱷᱟᱛᱚ ᱫᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱠᱚᱭᱫᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱮᱭᱟᱹᱧ ᱟᱡ ᱥᱮᱫ ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱪᱮ ᱵᱟᱝᱟ, ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟᱠᱚ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱠᱚ ᱯᱷᱳᱴᱳᱭᱮᱫ ᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱯᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱯᱮ? ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱦᱚᱲ, ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱫᱚ ᱡᱮᱰᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱲ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱨᱳᱱ ᱠᱮᱢᱮᱨᱟ᱾ ᱵᱟᱦᱟ ᱠᱚᱵᱤ ᱟᱨ ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ, ᱯᱮᱸᱭᱟᱡᱽ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱮᱞ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱨᱟᱦᱮᱲ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱞᱩᱜᱽᱲᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱥᱮ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱤᱧ᱾ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ, ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱯᱷᱳᱴᱳᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱞᱤᱧ, ᱠᱮᱢᱨᱟ ᱧᱚᱜᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱪᱩᱨᱩᱡ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱹᱧ ᱥᱤᱢ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱟᱡ ᱫᱚ ᱜᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱡᱚᱡᱚᱢᱟ, ᱜᱤᱱᱟᱹ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱢᱟ ᱪᱚ ᱦᱚᱸᱭ ᱫᱟᱜ ᱯᱚᱴᱚᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱛ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱩᱲᱟ ᱵᱷᱟᱡᱟ ᱡᱚᱢᱮᱜᱼᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱫᱚᱛᱚᱭ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱤᱨᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱫᱟᱝᱟᱭ, ᱱᱩᱭ ᱵᱤᱴᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱛᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱛᱤ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱤᱨᱟᱹ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱭ᱾ ᱪᱮ ᱵᱟ? ᱟᱢ ᱪᱤᱨᱟᱹ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱢ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ ᱪᱮ? ᱦᱮᱸ, ᱠᱩᱴᱞᱩᱥ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱫᱮᱠᱷᱟᱣᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱪᱩᱭᱮᱞᱤ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱟ ᱵᱨᱚᱦᱢᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱥᱤᱨᱤᱭᱟᱞ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱠᱚ, ᱵᱨᱚᱦᱢᱟ, ᱪᱷᱤ ᱵᱟ! ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱫᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱨᱤᱡ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱢᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱯᱞᱟᱥᱴᱤᱠ, ᱡᱚᱢ, ᱡᱚᱢ ᱢᱮ, ᱡᱚᱢ ᱢᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱨᱚᱦᱢᱟ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜᱼᱟᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱦᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱟᱦᱟᱭ ᱥᱟᱵ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱨᱚᱦᱢᱚ ᱠᱚᱢᱚᱲᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱽᱭᱚᱵᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱮᱱᱟᱝ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱜ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱮ ᱧᱮᱞᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱢ ᱨᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜᱚᱜ ᱛᱮᱫᱚ ᱢᱚᱥᱚᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟᱹᱧ, ᱥᱤᱢ ᱨᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱷᱩᱴᱟᱹᱣ ᱡᱚᱦᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱨᱦᱟ ᱵᱟᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱩᱸᱰ ᱜᱮ ᱵᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱟᱨᱮ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱟᱨᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱚᱰᱚᱠᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ ᱪᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱰᱟᱹᱨ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝᱟ, ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱟ ᱡᱩᱢᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱤᱛᱤ ᱵᱤᱛᱤ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱵᱨᱚᱦᱢᱚ ᱠᱚᱢᱚᱲᱚ, ᱵᱨᱚᱦᱢᱚ ᱠᱚᱢᱚᱲᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱚᱲᱟᱜ, ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱯᱷᱳᱴᱳ ᱟᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱷᱮᱡᱟ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱷᱚᱛ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱦᱟᱱᱟ ᱨᱟᱥᱟᱭᱱᱤᱠᱚ ᱥᱟᱨ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱡᱳᱭᱵᱤᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱪᱟᱥ, ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱷᱚᱛ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱵᱷᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱹᱧ ᱤᱧᱦᱚᱸ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱵᱷᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱵᱚᱠᱥ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱹᱧ᱾ ᱵᱟᱡᱮ ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚᱧ ᱢᱮᱱᱮᱜᱼᱟ ᱚᱯᱷ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱟᱛᱮᱱ ᱢᱟ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱡᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱯᱷ ᱟᱠᱟᱜ ᱟᱹᱧ᱾ ᱟᱨ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲᱟ ᱮᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱯᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱠᱚᱱᱴᱟᱠᱴ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱯᱮ, ᱤᱫᱤᱭᱟᱯᱮᱭᱟᱹᱧ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱛᱮᱱ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱛᱮᱱ ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱤᱪᱪᱷᱟ ᱛᱮ, ᱤᱭᱟᱹ, ᱛᱩᱫ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱫ ᱤᱧ ᱤᱫᱤ ᱜᱚᱫᱟᱹᱧ, ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱩᱯᱚᱦᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱯᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ? ᱦᱮᱸ, ᱫᱟᱱ, ᱫᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜᱼᱟ, ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱵᱟᱦᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩᱭᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚᱯᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱫᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱟᱠᱴ ᱯᱮ, ᱤᱫᱤ ᱛᱚᱨᱟ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ ᱠᱚᱸᱰᱷᱟ ᱟᱲᱟᱜ ᱥᱟᱜ ᱥᱟᱜᱟᱭ ᱥᱟᱜᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱨᱮᱥᱴ ᱧᱚᱜᱟᱞᱤᱧ ᱠᱟᱹᱡ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱫᱢᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱧᱮᱞᱮᱯᱮ, ᱵᱩᱨᱩᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ ᱟᱸᱜᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱜᱼᱟ? ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱞᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱧ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱥᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱟᱨ ᱴᱟᱴᱟ, ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱭ᱾